Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Bala-eu siq nar khawf ni-aq, iqnan nar, arsaq saq-ir-eu nan pyeuf nga, 31 mr nar maqtsaeq mirnae lawr. Nar-eu mirnae iqnan aryamq lafkhoer khawf ni-aq, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae jaceuq duidui ma. Aqduimaf-euq daefzir safghawr-eu lafkhoer yadaef-eu baqda mirnae arlawr de. Iqnan nar khawf ni-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq shuir uqkhov ngaq jeq lafkhoer nae heulof-aer ghaq yurgeuf lar-euq ma de arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqduimaf-euq Kalizaq-eu daefzir lafkhoer aqduimaf mirtsaq khoertav daef-awr nae lawr. Tiqnan aqduimaf Miqyaer nae jawrler ngae nan, Miqyaer-eu gar lekeuv ngae nan, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr bae lafsawq maqngeur nar khawf ni-aq, shuir uqkhov ngaq jeq byanni laeqhmq taq-euq nga lawr. Aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae, Miqyaer-euq gar yawmuiq-aer mrnya paq-aer de. Nar mirnae tiqghaq navnav lawnmr-aq, gaqhaw-euq jawr-eu paq de. Nar mirnae iqnan narhaq lawr de, shuir uqkhov ngaq jeq heu lafkhoer nae dzawlar ma aqduimaf de arlawr. Mawrlar mqsiq de arlawr. Ardanqbae gharduq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma lawr. Aqda Miqyaer-eu, nawq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Nawq-euq tsawrmyanr bae ciqhuiq ciqgor-eu ma de. Ngamaf-euq daefzir iqnan tiqpov khawf ni-aq, safghawr lafkhoer parya daef-awr nae, yawmuiq yawshawr-eu arnan lafkhoer ngamaf termir lar-euq mirnae nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Aqda Miqyaer-eu, maeqhu pawdzer aryamq nawq-anr bae anaeq taq-eu ma. Iqnan gar ngamaf duqtanq nymr-anr coeq dzoer-awr nae guiqlanq maqya shar, nawq-anr maqya jaceuq nga laer ngamaf nuima lafkhoer nawq-anr noeqtmq taq-awr nae nawq-anr jaceuq mawf mir-a. Teumirnae iqnan gar Miqyaer dawqkawq yaja lar ghae ngaq-euq daefzir khoertav maqaer, Yawsanr Miqyaer nawr sheuqghae naeq-awr nae, heugar ya narhaq-euq yawnyir Kalizaq deuq maqaer, nar gar yagaq ghawqmya lafkhoer khawf ni-aq, ghaq biza lawr. Iqnan tsawrhaq tiq ghaq navnav noeqshaq noeqzanq-eu jeq, khabae yawkanr piluf-eu maqngeur nar, nuima maqsar lafkhoer daefluf ngeur nar, Miqyaer nawr jawr nae cawba naeq lawq. Sanqpaq Yeqsur, iqnan nawr ngamaf-anr zmq naeq laf. Ngamaf tsawrhaqzaq nae tiqjav nav iqbax mr taq-eu jav, ngamaf mawrdo lafkhoer maqaer, Sanqpaq Yeqsur nawr iqbax tsiqshawr naeq-awr nae iqbax yurdzae-awr nae, ngamaf nawq-eu dawq narhaq ngae tiqjawr, muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer byankhar-eu lafkhoer ngamaf narhaq nya paq-aer nawr sheuqghae naeq laf. Guiqlanq bifnya-eu Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-eu guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr bae dawqcawq puq-awr nae, uqduq tiqpov par tanq ma de arlawr. Iqnan nar, วันที่ 31, 10 siq bala, 2021 khof arlawr. Bala heu siq nar, iqnan jir nga lawr. Nar, nyiq shawq nar khawf ni-aq, 11 siq-eu bala-anr bae le-anr nga. Nar iqnan ngar, aqyuif aqnyir deuq maqaer, ngaq-euq mawrdo lafkhoer nae maqaer, iqnan aqduimaf-anr bae bishar noeqmawf-awr nae, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer binoeqmawf-eu jeq nar, uqshoe ngar danqbae lar ngae aer-eu lof-aer, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq shuir uqkhov ngaq jeq. Maqngeur nar khawf ni-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq lafsawq ngaq jeq. Aqduimaf mirtsaq heu seuq-anr nae dov-ir-awr, Miqyaer jawrgar lekeuv ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq-euq lafsawq khoer ngaq jeq. Nar teumirnae, Tai dawq nae ngaeq nar, มงกุฎห้าประเภทที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้. Nar mirnae iqnan aqduimaf-anr bishar noeqmawf nar, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq shuir uqkhov ngaq jeq. Nar iqnan ngar Jarlif ghawqmya deuv lafkhoer gui-awr nae, Jarlif ghawqmya tsanr lafkhoer nae, aqduimaf-anr bae bishar noeqmawf mya de arlawr. Jarlif yawshuif dmq lafkhoer, uqkhov maqngeur nar khawf ni-aq, shuir uqkhov ngaq jeq lafkhoer aer keuv taq-euq mae. Shuir uqkhov ngaq jeq nar nga laer nar, aqduimaf mirtsaq heu seuq-anr nae dov-ir-awr, mirtsaq heu seuq nae aryamq jir-awr nae le ngae tiqjawr mq khoertav lekeuv ngae, Miqyaer shuir uqkhov ngaq jeq teu aqjox jov-eu deuq-anr bifnaeq-eu nga laer aqduimaf hawlar kar-eu. Nar teumirnae iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqduimaf kakhof-eu jeq za-euq ma. Nar aqduimaf-anr Miqyaer kakhof-eu jeq bifnaeq-eu taef-aer maqngeur. Aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae, aqyawf gharduq gar mr-eu tsawrhaq-anr bae, yawshuif yawdawr lafkhoer Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq-anr bae, Sanqpaq Miqyaer uqkhov maqngeur nar ni-aq, shuir uqkhov heu ngaq jeq laeqhmq taq-euq nga. Nar iqnan aqduimaf uqkhov maqngeur nar hawq ni-aq, shuir-euq uqkhov laer aerlar-euq taf nar, aqduimaf aqgeu jeq-anr noeqkeuv nya. Sanqpaq keuvler nar shuir uqkhov bikhov mae. Baoq jav-eu tsawrhaq uqkhov nyiq khov naeq-eu mae. Nar, guirdeuv deuv cae cae-awr nae ghaqler-euq tsawrhaq, caevcoeq coeq-eu tsawrhaq maqaer, heudeuq nar aqyawfmaf lavsawq za-eu mae. Nar mirnae iqnan aqduimaf kalizaq-eu daefzir-euq khoerjir ni, Miqyaer aqduimaf-anr bae shuir uqkhov ngaq jeq byanni aqduimaf-anr lavsawq bifnaeq taq-euq mae. Nar mirnae iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer, aqduimaf-euq kalizaq daefzir lafkhoer aqjox-aer jav-eu nga laer lawr. Teumirnae ngar heugar irteuv naeq pawdzer nae haw-ir ngae, shuir uqkhov laer-eu heu lawr de, uqkhov laer-eu heu meuq tiq meuq tirmeuq maqdur ler nga. Heu nar uqkhov de, shuir uqkhov aqcawq deuq-anr beu มงกุฎ laer kur nga lawr. Nar teumirnae uqkhov hmq nar khanqsaer jav-eu de, khanqsaer jav-eu uqkhov tiqsiq pyeuf-eu nga. Nar mirnae iqnan aqduimaf Jarlif lafkhoer nae haw-awr nae, aqlawq, Sanqpaq Miqyaer aqjox jox-aer keuv taq-euq nga laer aqduimaf hawlar kar-eu de, heugar uqkhov hmq nae aerma shuir uqkhov heugar nae lawr, ngaq jeq, Sanqpaq Miqyaer laeqhmq taq-euq aqgeu jeq nga laer lawr. Ngar Jarlif tiqtsanr gui-awr nae heulof-aer aqduimaf-anr bishar noeqmawf mir-a. Aqyawfmaf Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 27, yawnyir 29-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawfmaf aqgan cirni nae sanqpaq khov-eu shuir uqkhov lof-aer janr-awr, Yeqsur-anr bikhov-euq mae. Aqyawf-euq armar laf-anr artof tiqkanq bi yur-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, Yurdav sanqpaq zirbaw zirza luf-ur laer naq gha-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf yaer tsawrhaq naeq-a lawr, aqyawf-anr taqsaef laer ngeur tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-anr bae aqgan uqkhov lawr, aqgan nae uqkhov khoer dzuif-awr nae, aqgan nae uqkhov khoer janr-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr bae bikhov-euq mae laer nga. Heu nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae yadaq-eu, Ganq nae tsawrgar maqngeur-eu nar, mawrdo lafkhoer diq gar taef-aer maqngeur-eu, aqyawf-euq uqduq-anr jir ni aqganq uqkhov nyiq khov naeq-euq mae laer nga. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr uqkhov nyiq khov naeq-eu heu-aq, aqkar dawq nar beu, aqjaf jaf-eu gharduq lawr, Yeqsur Kali-anr aer nir gha-eu gharduq, teumirnae Yeqsur Kali aqyawf aqduimaf-euq iqbaxzaq gharduq tafsaef laer-eu ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur Kali aqganq uqkhov yakhov-euq mae. Teumirnae Jarlif-eu sanr lafkhoer taef-aer maqngeur-eu, Jarlif ghawqmya sanr lafkhoer boftaq-euq mae. Lormav sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, aqdui yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar-euq jeq Miqyaer-anr yaja dovnaeq taef-a. Lormav-euq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, tiqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi le-awr nae aqduimaf nae kharmr kharshar taq-eu jeq Miqyaer-anr yaja dovnaeq-euq mae laer aer-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, aqdui dawqtawvluf Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq-eu maeqshi ya uiqler jir mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf shiqshaq jir ghawrmawr heu lafkhoer kharmr kharshar dzeur-euq lof-aer, muiq-eu maqaer, doer-eu maqaer, yawqha-anr khar of-eu jeq za taef-a. Jarlif-eu sanr lafkhoer aer-eu, tiqnan aqduimaf Yeqsur Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq maeqshi le-awr nae, aqduimaf nae shiqshaq jir pyur nae daef ngae kharmr kharshar-eu jeq teu Sanqpaq Miqyaer-anr dzawrnaeq le-awr nae, aqduimaf-anr of-eu lof-aer Yeqsur Kali jir ni bifnaeq-euq mae laer heulof-aer mae. Panmaeq sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 12-anr aer-eu, Yeqsur aer-eu, Narhaq-awq. Ngar yawkawr-aer oe ma. Tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae kharmr kharshar dzeur-euq lof-aer, geurni lafsawq bif-eu gharduq ngar oe ma. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur jir ni byacaevni aertaq-euq mae. Aqduimaf yawqghaq navluf mirtsaq khoertav daefluf ngae, kharmr taq-eu lof-aer, dzeur-eu lof-aer, Miqyaer-euq jeq nga geurni lafsawq bifnaeq ma laer aer-eu mae. Uqshoe ngar deuq baq ngae aer-eu lar Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu shuir uqkhov ngaq jeq-eu lafkhoer nae, maqsiq nawr hawr nae ngar uqkhov khoersiq yaza-eu law nar, aqgeu siq law maqsiq yaq nyir deuq. Teumirnae Miqyaer nae laeqhmq taq-eu shuir uqkhov ngaq jeq tif nar nga laer nar, maqnyoeq maqgui-ir nya-eu shuir uqkhov. ไทย deuq lar ngaeq nar, มงกุฎที่ไม่เสื่อมสลาย. Uqkhov heusiq zanya-eu tsawrhaq nar, aqjox ghae-eu tsawrhaq nga laer nar, mirtsaq khoertav daef ngae, yawmuiq paq-aer, Miqyaer-euq lafkhoer yawshuif yawdawr dawr-aer, Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, yawmuiq-aer lavsav taq-awr nae zirjir-euq tsawrhaq, lafsawq-eu hmq za-eu mae. Aqjox par aertaq nga laer nar, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 24-anr nae 25-anr keuvni heulof-aer-eu mae. Caevcae cae ngae tsawrhaq ghawqmyani urler-awr caev khawf, tiq ghaq taef-aer lafsawq za-eu maqngeur-a lor. Khoermirnae, lafsawq zanya ni caev-awq. Caevcae cae-eu bawq-iq lafkhoer, caevcae cae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf or or-aer yajanr dzaw taef-a. Aqyawfmaf nyoeq-ir gui-ir nya-eu aryaef uqkhov zanya ni laejae-eu mae. Aqdui-aq, maqnyoeq maqgui-ir nya-eu uqkhov zani laejae luf-eu ma. Teumirnae uqkhov yawbae siq-aq, maqnyoeq maqgui-ir nya-eu shuir uqkhov aqduimaf yaza-eu mae. Teumirnae heulof-eu tsawrhaq nar, aqjox nga Saqlaq Pawrluv-aer caevcae cae-eu tsawrhaq-anr nae daeq caev taq-euq mae. Caevcae cae-eu tsawrhaq aqduimaf TV lawr, กีฬา tiqjeq nga lawr, caevcae cae-eu teu lawr. 100 maerlaf, 200 maerlaf, 300 maerlaf laer heulof caev nga. Heulof caev-eu tsawrhaq heu nar, yawqghaq navluf za-eu laer maqngeur nga. Or dzeur-eu lafkhoer, yawsanr khof jav-eu lof-aer caev-awr nae, aqcawq maeqhu nae caev keuv-euq lawr, cawqdawq beu ser cae laer nga lawr. Heugar caev keuv-euq tsawrhaq heu ghaq taef-aer uqkhov za-eu mae laer nga. Aqduimaf TV-anr haw nar, caevcae cae ngae, caev bae-eu ghaq aryaev uqkhov dzeuf-awr nae uqduq-anr bae laer nyaef khov naeq-euq mae. Khoer-aq jeq nga, khanqsaer jav-eu, Saqlaq Pawrluv aer-euq uqkhov khoerdeuq-aq par nyoeq par kov-ir nya siq laer nga. Iqnan aqduimaf nar nga aernar, maqnyoeq maqkov-ir nya-eu shuir uqkhov zani laejae luf-eu ma laer. 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 4-anr aer-eu, khoermirnae aqdui Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Maqcawv-ir nya, maqjawf-ir nya, maqnyoeq-ir nya-eu jeqbir khoer-anr, Miqyaer nawmaf-euq gharduq mq khoertav jeqhmq taq-euq mae. Jarlif-eu sanr lafkhoer-eu jeqbir yar boftaq nga. Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq-eu jeqbir khoer-aq, maqcawv-ir nya, maqjawf-ir nya, maqnyoeq-ir nya-eu jeqbir khoer Miqyaer laeqhmq taq-euq mae laer. Iqnan mirtsaq khoertav-anr nae mq khoertav nae daeqcaev nar, dawrnaq-aer jav-eu mae. Mirtsaq khoertav jav-eu yawqjeq navluf boeqdzaq ler nya, smrkaw kaw ler nya, smrkhoeq khoeq nya-eu mae. 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 4-anr paq-aer-eu, yawrbo deuq dawqtawvluf khoertav uvlanr-eu, huiq-eu, uqdzan, yawrbo-eu ghaq oe ngae, yawshaef khanqsaer jav-eu shuir uqkhov nawmaf za taef-a. Shuir uqkhov khoersiq-aq, maqnyoeq maqkov-ir-a. Shuir uqkhov yawbae siq-aq, maqnyoeq maqkov-ir nya-eu shuir uqkhov mae. Uqkhov nyiq siq tiqsiq arlawr, laqkhaq caer-eu shuir uqkhov, มงกุฎแห่งความชื่นชม ยินดี. Uqkhov huisiq-aq, tsawrhaq gharduq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr sheuqjan laf-eu tsawrhaq gharduq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu, Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar maqlarni mr-eu tsawrhaq-anr bae, shuir uqkhov huisiq bifnaeq ma laer aer-eu mae. 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 19-anr aer-eu, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale-awr nae, aqdui aqyawf-euq maeqshi yajawr ngae, ngamaf-euq noeqtmq duq, ngamaf-euq laqkhaq caer duq hawr-eu, ngamaf-euq nuima huiqkhar za-eu shuir uqkhov aqcawq maqngeur-a, aqcawq maqngeur, nawmaf ma. Saqlaq Pawrluv heulof-aer aer mae, nawmaf ma laer, Tersaqni Kalizaq mur ma laer ngamaf laqkhaq caer-eu, ngamaf nae sheuqjan-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nyani jawr-eu khoer ngamaf nae sheuqjan laf-eu mirnae, ngamaf laqkhaq caer-euq uqkhov, shuir uqkhov huisiq za-eu ma laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf gar hawluf-eu deuq maqaer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq gharduq guiqlanq dawqmaeq-awr, Yeqsur-anr sheuqjan laf-eu tsawrhaq, laqkhaq caer-eu shuir uqkhov huisiq aqdir ya za-eu mae. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 1-anr paq-aer-eu, khoermirnae ngar zawr gaq-awr mawrmawf duidui-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf ngaq-euq laqkhaq caer duq hawr-eu, ngaq-euq shuir uqkhov mae. Ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, nawmaf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer zifdan ni daef-awq. Iqnan aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tiqpavnav nav ghaq baqlar-eu khawf jav-eu mir-a. Teumirnae shuir uqkhov nyiq siq tiqsiq-aq, laqkhaq caer-eu shuir uqkhov. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 4-anr paq-aer-eu, aqyawfmaf-euq myavbir dawqtawvluf-anr aqyawf shirshawr naeq taef-a. Shir-eu jeq maqpar jav-aer, noeqshaq noeqzanq-eu jeq, ngoer-eu jeq hawr-eu, nar-eu gawr-eu jeq maqpar jav mae. Yawoer khoerdeuq dawqtawvluf byovjir-euq mae. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daefluf-eu, laqkhaq caer-eu jeq khawf jav, ngoer yur-eu jeq khawf jav, nar-eu gawr-eu jeq khawf jav, laqkhaq maqcaer nya-eu jeq khawf ni-aq, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer javluf-eu mir-a. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-anr jan-awr nae, Miqyaer-euq mirkhanq-anr lekeuv ngae tiqjawr-eu jeq nga. Myavbir dov-eu jeq maqjav, shir-eu jeq maqjav, noeqshaq noeqzanq-eu jeq maqjav, ngoer-eu jeq maqjav, nar-eu gawr-eu jeq maqjav ni, khoerdeuq byovjir-awr nae, laqkhaq caer-eu lafkhoer yadaef-eu mae laer, Miqyaer-euq dawq aqduimaf aer-eu mae. Shuir uqkhov smr siq tiq siq-a lawr. Yawtsaq yawdawr-euq shuir uqkhov, มงกุฎแห่งความชอบธรรม. Yawtsaq yawdawr-euq shuir uqkhov heusiq zanya-eu tsawrhaq, aqjox-aer tsawrhaq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur zafkale gar noeqtmq taq-awr nae or-eu lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq-anr bae, Sanqpaq Yeqsur Kali shuir uqkhov heusiq bifnaeq ma laer aer-eu mae, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae shuir uqkhov siq zanya-eu tsawrhaq nar nga laer nar, Yeqsur-anr dawqluf-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur aer mae, ngar nyiq pov tiqpov zafkale ma laer, heugar or or-aer dawqluf-eu tsawrhaq gharduq-aq, yawtsaq yawdawr-eu shuir uqkhov za-eu mae. 2 Tivmorseq yawhuiq 4 yawnyir 8-anr paq-aer-eu, nymq-mr khawf yawtsaq yawdawr-euq shuir uqkhov ngaq-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae. Arnan khoernan-aq, yawtsaq yawdawr dawr-aer yarkhaq dar-eu Sanqpaq Yeqsur uqkhov khoersiq ngaq-anr biflaf taef-a. Ngaq-anr taef-aer maqngeur-eu, aqyawf dovle gar noeqtmq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf bif taef-a. Jarlif-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq ghawqmya ghaq aerkeuv mae, Saqlaq Pawrluv aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae, aqyawf zirjir-eu dawqpae paelar ngae, tsawrmawq mawq-awr tsawrkhav khavlar ngae, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqyawf ngaeq-eu mae laer. Saqlaq Pawrluv aqyawf ardanq bae ngae-aq, teunav nar maqbae muiq-a. Kalizaq-anr khaeq-eu, Kalizaq-anr saef-eu, Kalizaq-anr lavcawv-eu. Aerkhawf, aqyawf arsaq saq-ir ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur-eu gharduq marmar dirlawv aqyawf daef-awr nae shir-euq mae. Teumirnae Saqlaq Pawrluv aer-eu, ngaq-euq gharduq shuir uqkhov laeqhmq taq mae laer yawduq yawcir baw-eu mae. Saqlaq Pawrluv paq-aer-eu, ngaq-anr taef-aer maqngeur-eu, aqyawf-anr jan-awr nae noeqtmq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf bif taef-a laer aer-eu mae. Iqnan mirtsaq khoertav pyeuflar-eu jeq-anr hawnar, Yeqsur zafkale-eu-aq, maqmyanr lar-euq nga laer mawrlar-eu mae, aqyuif aqnyir deuq. Tiqjeq tiqjeq-aer mirtsaq khoertav pyeuflar-eu mae. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 14-anr paq-aer-eu, khoermirnae, lafsawq zanya-eu gharduq caevkeuv duq-anr dawrcoeni caevghae luf-eu ma. Caevkeuv duq khoer-aq, mq khoertav yajawrni, Yeqsur Kali-anr ghoe-eu lafkhoer Miqyaer aqdui-anr kurluf-eu khoer mae. Siqlar deuq baqlar ngae lawr, iqnan mirtsaq khoertav kivlav ghawqmya jeq jav-eu mae. Caevcae cae-eu jeq khawf ngeur, bawduir bae khawf ngeur, moe ter-eu khawf ngeur. Nar-eu mirnae, arsaq saqlar ngae tiqjeq za khoer-aq, iqnan noeqtmq taq-eu-aq lafsawq. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq-or, nawr aqgeu jeq-anr noeqtmq taq le. Nawr hawr nae ngar aqgeu jeq-anr noeqmar taq-awr nae, aqgeu jeq-anr bae noeqtsov taq le. Iqnan aqduimaf Saqlaq Pawrluv lof-aer kar-eu, ngar yawtsaq yawdawr-euq shuir uqkhov heusiq yaza-eu ma laer. Shuir uqkhov oeqsiq, arlawr oeqsiq tiqsiq, yawshaef khanqsaer jav-eu shuir uqkhov, มงกุฎแห่ง ศักดิ์ศรี arlawr, yawshaef khanqsaer jav-eu shuir uqkhov zanya-eu tsawrhaq heu-aq, aqsurghaq gharduq nga laer nar, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Yeqsur Kali-euq garkawv maeq-awr, ghaqkhaer tsov-awr nae, Miqyaer-euq dawq yawshuif yawdawr lafkhoer or dzeur-awr nae, zifdan ni Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq gar mr-eu tsawrhaq gharduq yawshaef khanqsaer jav-eu shuir uqkhov khuisiq aqdui za-eu mae. Tif Beqtuvluv sanqbof yawhuiq ngaq yawnyir tif hawr-eu oeq lafkhoer aertaq-euq, Kalizaq armur-euq tsawrmawq tsawrkhav tiq ghaq pyeuf-eu, ngar nawmaf-euq Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr heulof-aer shar-eu ma. Ngar-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr Kali yadaq-eu garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr Kali-euq yawshaef khanqsaer panmaeq le ngae, ngar khawf yawshaef khanqsaer khoer za ma. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Yawrbo deuq dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr-anr huiq-eu uqdzan ghaq, yawrbo ghaq oe ngae, yawshaef khanqsaer jav-eu shuir uqkhov nawmaf za taef-a. Shuir uqkhov khoersiq-aq, maqnyoeq maqkov ir-a. Yawshaef khanqsaer jav-eu shuir uqkhov, aqduimaf-euq aqkaqzaq ghanrcae nawr hawsher. Pyur-euq uqcoer paersiq maqaer, uqkhov-anr bae geuf-eu jeq maqaer, de, shuir-aq, pyur teu daer geuf jir-euq taf nar, arsae arsae jir-a laer nga. Aqduimaf aqkaqzaq uqcoer maqngeur nar uqkhov teu janrdov laf-awr nae, uqduq-anr boeq-awr nae can-eu teu-a lawr. Nar-aq, yawqjeq navluf pyur taef-aer jan jir-euq taf nar, uqkhov, uqcoer teu, aqjox paq nga laer, yawshaef khanqsaer zaw-aer jav nga lawr. Byacaevni narguir laqlaq-aer, Jarlif-eu tsanr lafkhoer-eu Miqyaer-euq gharduq zifdan ni yawf-awr nae mr-eu tsawrhaq gharduq-aq, aqjeq nga aernar, yawshaef khanqsaer, de, yawshaef khanqsaer huiq-eu, yawshaef khanqsaer jav-eu, yawshaef khanqsaer-euq shuir uqkhov teu siq za-eu mae laer nga. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq maqaer, Beqtuvluv aqyawf aer-eu mae, ngar Kali gharduq khaeq-aer khav jeq-anr yadaq. Ngar khawf tsawrmawq tsawrkhav tiq ghaq pyeuf-eu, nawmaf-anr jaer naeq mawf mir-a laer, nawmaf Miqyaer-euq gharduq Miqyaer-euq yawrzaq-anr yawmuiq-aer bosav ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae, aqjeq nga aernar, yawshaef khanqsaer jav-eu shuir uqkhov za-euq mae laer. Iqnan mirtsaq khoertav tawq aqcawq nae aqcawq nae janr taq-euq gar mr-eu tsawrhaq lawrlawr lar car kav maqaer, sanqpaq gar mr-eu teu-aer ma. Kof tser khof-anr keuvni yawmuiq paq laer mr jir-euq taf nar, or, aqyawf khanqsaer zaw-aer jav nga lawr. Iqnan aqduimaf-euq zaq jir ni sanqbof dzaw ir-eu teu, maqhaq-ar laer oeq khof dzaw jir nar aqjeq-a. Uqkhov maqngeur nar ni paerkhanq nyaef dm naeq mae lawr. Khanqsaer-euq, khanqsaer jav-eu, yawshaef khanqsaer-euq paerkhanq, yawshaef khanqsaer-euq uqkhov teu nyaef khof naeq nga tiqjawr, aqbur aqli, aqda aqma, aqyuif aqnyir tsawrcawq maernmr zaq oer jir ni laqkhaq caw caer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-anr teumirnae, Lormav sanqbof yawhuiq yaef yawnyir tser yaef-anr aqjox paq-aer taq-euq nga. Heuzir lafkhoer aqdui yadaq luf-eu heu-aq, aqkar aqdui-anr biflaf-eu yawshaef khanqsaer-anr sharcaev haw nar, tiqpawf-iq aernyaf maqnyeuv-a laer ngar noeqtmq taq-euq ma. Saqlaq Pawrluv aer-eu, heuzir lafkhoer aqduimaf yashaq yazanq-eu tiqpov nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq gar mr-eu baqdanae, tiqpov nar shaqzanq-anr khawf yadaq mir-a. Tiqpov nar myavbir dov-eu jeq-anr khawf yadaq mir-a. Tiqpov nar Sanqpaq Yeqsur jan-eu mirnae, heujeq maqjanr nya, heujeq maqmr nya, heujeq maqzaq nya, heujeq maqngaeq nya, heulof maqdaef nya laer lawr. Ghawqmya pov lafkhoer aqduimaf-euq nuima-anr ciqsuf lar, nuima lafkhoer ciqtaeq lar mir-a. Heu shaqzanq mirtsoeq taef aqduimaf daef ngae yatanq puq-eu khawf dawqtawvluf, aqkar Miqyaer bifnaeq-eu yawshaef khanqsaer khoer maqtawq-a laer nga. Pirlirpiv-euq sanqbof yawhuiq tif yawnyir nyiq tser shif-anr heulof-aer mae. Aqjox-aer pyeuf khawf, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni daef-awq laer. Teumirnae aqduimaf daefzir khoer aqjox-aer par keuvle-awr aqjox-aer par pyeuflar-euq lawr khawf, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu, Miqyaer-euq yawshaef zaqle laer aqduimaf maqya ngaer-a. Iqnan mirtsaq khoertav pyeuflar luf-eu yawqjawq navluf yawqnan navluf aqduimaf aerkeuv covid nuikar-eu heu baqdanae, Kalizaq deuq duqteuq nymr maqle, guiqlanq maqya shar, cawqcawq taf-eu jeq maqjav. Teu baqda mirnae, guiqlanq maqya shar taf, uqduq tanqnymr tiqkawv lof maqya caevdzoer-eu mirnae, pyurshuir daq-anr pawdzoer khawf ni-aq garkawv jav. Aqduimaf-euq Kalizaq cawqcawq taf-anr pawdzoer khawf ni-aq garkawv jav. Hawr nae aqduimaf tiq ghaq tirghaq mawrdzoer-eu ghoer-eu gaq-eu khoer jir ni laer awq-ir gar dur mir-a. Iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu khawf ni-aq, uqduq tanqnymr maqya dav-awr nae, guiqlanq maqya shar-eu baqda mirnae, aqduimaf zir-anr jir ni nuijan pawdzoer jir ni ghaq baq-eu jeq javlar-euq mir-a. Iqnan covid heu-eu baqdanae aqduimaf-anr ghawqmya jeq maeqnaeq laf nga. Gar mr dzaq khawf dawr-eu pawdzoer maqaer, Miqyaer-anr jan-eu pawdzoer maqaer, cawqcawq taf-eu pawdzoer maqaer, aqduimaf cawq yawghoer ma laer noeq-euq khawf tiqnan nav covid nyawq ler-awr shir-euq khawf ni jawr-eu mae. Nuima zaw nav lar paq-aer, teumirnae aqduimaf covid-eu lafkhoer nae aqjeq dzawgeuf paq-aer nga aqduimaf-euq zir lafkhoer. Teumirnae iqnan saqlaq Pawrluv aer lof-aer, aqjox-aer pyeuflar-euq khawf, aqjeq par keuvle-euq khawf, aqduimaf Kalizaq pyeufle laer maqya ngaer nga. Nawr hawr nae ngar par tsar aqgeu tsanr yadaef-awr nae, nawr hawr nae ngar aqgeu tu yajawr-euq khawf, ngar-aq Kalizaq-aer, ngar-aq Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq le laer. Teumirnae saqlaq Pawrluv aer-eu lof-aer, aqjox-aer pyeuf khawf, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni daef-awq. Geurni daef-eu laer aer-eu teu maqawq yar yaf nyir deuq. Aerkhawf, seuq ngaq nae aqmyan jeq zeur laf-awr aqduimaf jir ni laejae kar-euq de. Teumirnae shuir uq khov ngaq siq tiq siq, arsaq saq-ir-eu siq-a lawr. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu shuir uq khov de, มงกุฎแห่งชีวิตนิรันดร์ de, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu shuir uq khov khoersiq, aqjox-aer tsawrhaqzaq nya nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-euq baqda khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-awr nae, tiqghaq navnav Yeqsur Kali-anr jan-eu mir-aer, tawq-anr khawf parya-anr, aqcawq nae saef gar khawf parya daq, khaqlo nae bisaef gar khawf yadaq, micaer nae saef gar khawf yadaq. Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq tser tiq-anr gui nar taef, Miqyaer ghawqmya jeq aertaq-euq mae. Khaeq-aer khav-eu Sanqpaq Yeqsur gharduq. Aerkhawf ni-aq, heulof-aer khaeq-aer khav-eu jeq-anr yadaq-eu khawf, Yeqsur Kali-anr jan-eu teu maqbyaer dzaeni yawmuiq-aer zirjir-eu keuvni lavsav taq-euq tsawrhaq gharduq nar, Miqyaer aqjeq bifnaeq-eu nga. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu shuir uq khov. Jarlif dzawq-eu aqduimaf, ghawqmya aqjir yagaq dur-ar lawr. Arhu baq-euq zir-anr khaeq-aer khav jeq jav mirnae jarlif par dmq keuq dzae, Kalizaq-anr aqjeq nga nar arlav jaqshir naeq-aer khawf ni-aq, bicaev nar Yeqsur Kali-anr maqjan laer aernar khawf ni-aq maqsaef de. Yeqsur Kali-anr jan nar khawf ni-aq saef ma laer, nar Yeqsur Kali-euq guiqlanq dawqmaeq-ir-euq baqdanae jir ni, tsawrhaq ghawqmya ghaq mirtsaq khoertav bisaef byov khaeq-aer khav jeq-anr yadaq. Aer-awq tsawrhaq heudeuq-aq, arsaq saq-aer ngae keuvni Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq shir-euq mirnae, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu shuir uq khov khoersiq yazaq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq nyiq, yawnyir tser lafkhoer heulof-aer-eu mae. Ghawqmyanr maqghae-aer nawr yadaq-eu laer ghae-eu deuq-anr taqguv. Nawq-anr lawqhaw-eu laer naef saqdaq, nawmaf tiqpav na deuq-anr tawq-anr dawv-awr tser nan byanni khaeq gar khav gar nawmaf yadaq taef-a. Shirngae keuvni nuima zif-awq. Zif nar, mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu shuir uq khov, ngar nawq-anr bikhov ma. Ghaq bifnaeq maqmya aqyuif aqnyir deuq-eu de-ar lawr. Aqduimaf ardanq bae ngae yawmuiq-aer bae-euq lof-aer, arsaq jir ni yawmuiq-aer saqnya ni, Miqyaer-anr guiqlanq yawkhav-aer shar-awq de-ar lawr. Iqnan tiqghaq navnav Miqyaer gar mr jawrgar nae khawf, Miqyaer-euq garma kanr byaerdzae, Miqyaer yawmuiq-aer jan nga laer dur-eu gar nae khawf, Miqyaer-anr byaerdzae, iqnymr heu yamq-anr ngeur dzaeq guiqlanq khawf maqya shar, Jarlif dawq khawf maqya gaq, Facebook, Line, aqgeu pawdzer narhaq-eu lawr khawf, heu-aq yawlaeq maqngeur ya. Aerkhawf, aqduimaf mawr dzoer-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer caev uiq caev bymr caev dzoer-awr nae, guiqlanq shar-eu lof-aer maqdur nya-iq aqnyir deuq. Maqdur-euq lawr khawf, aqduimaf de, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer yawmuiq-aer nyaefzif taqkar-eu, ngar maqaer, nawr maqaer, lawqhaw-eu, murjur jur-eu, aqduimaf khoertav keuvle nya-euq mae. Uqshoe ngar aer lof-aer tiqghaq navnav jaergeuf tsanr khoertaq-eu, tiqghaq navnav tawq-anr dawrgar khawf yadaq-euq mae. Khaeq-awr khawf gar khawf yadaq-euq mae laer nga. Nar, shir ngae keuvni, de, shir ngae keuvni laer aer-eu heu-aq, saf tsaev ngae nan keuvni laer nga. De, saf tsaev ngae nan keuvni jeq nga, shir ngae keuvni, nuima zif-awq. Or, nuima zif-eu laer heu yawawq maqngeur-a de arlawr. Zif nar, mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu shuir uqkhov, ngar nawq-anr bikhof ma. Ngar, iqnan keuvni aer ma. Ngar shuir lawrdan maqdan haw-aq, shuir lafduq maqduq haw-aq, aer-awq shuir-euq lafbaeq nmr baeq haw maqoeq mr ba ngae lawr. Iqnan aqduimaf shuir dan-awr nae, shuir geuf-awr nae can-eu tsawrhaq nar, or, teughaq pyur zawr jav nga laer, bawleq zawr-aer le nga laer, khanqsaer jav-euq mae arlawr. Aerkhawf ni-aq, mirtsaq khoertav-euq shuir heudeuq-aq, nyoeq-ir kov-ir jawf-ir smrkawv kawv ler nya boeqdzaq nya smr-eu khoeq nya laer mae Yeqsur Kali. Iqnan yaqnyir dawq aqduimaf mq khoertav-euq shuir uqkhov za nyani, yaerlaeq khoer boftaq-euq lof-aer, kavpyawr khoer shuir saer nyoer nae taw-awr, garma khoer shuir saer nyoer nae hawq taq-eu nymr-anr Yeqsur bijawr ma laer mae. Sanqpaq Yeqsur aer mae, ngar ghofler-awr nymr tsov ghaq-eu taf nar, nawmaf-anr sheuqkhof laf le ma laer. Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdav ler-euq khoer, nymr 2021 khof byanlar-euq nga. Nymr teu nymr arnavni muiq-eu nymr nya laer sharnoeq hawsher. Aqpar aqpar khof nae Sanqpaq Yeqsur Kali nae tsov-eu. Mirtsaq khoertav aqduimaf daef ngae shuir maqya geuf haw-aq ngeur-iq, saer nyoer maqya geuf haw-aq ngeur-iq, aqduimaf mq khoertav jav ma. Heuzir lafkhoer, nawr shuir yadan, shuir lafduq yaduq, shuir ghaqjaq naqbawr naf yov yageuf, nawr yageuf nar khawf, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Teu-aq, nawq-anr geur-eu mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq-anr lawr, panmaeq sanqbof lafkhoer taq-euq lof-aer, aqduimaf shir ngae nan keuvni, arsaq yawmuiq-aer saqkar-euq. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1, yawnyir 12-anr heulof-aer aer-eu mae. Lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, or coer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lafsawq hawr-eu, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, aqdir or coer nar, mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu shuir uqkhov za taef-a. Shuir uqkhov khoer-aq, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngar bif ma laer, Miqyaer nae aertaq-euq shuir uqkhov khoersiq mae. Tiqpov par gui naeq-aer daef nga lawr. Lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, or coer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, aqdir or coer nar, mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu shuir uqkhov za taef-a. Shuir uqkhov khoer-aq, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngar bif ma laer, Miqyaer nae aertaq-euq shuir uqkhov khoersiq mae. Aer maqpar loq mir-a. Miqyaer-euq dawq marjawvni, lawqhaw-eu jeq-anr daq coer or coer-awr nae, kamq coer-awr nae, arsaq saq-aer keuvni or coer-eu tsawrhaq or-eu laer teu maqawq-a de arlawr. De, เจอแต่ละบทแต่ง คนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข เจ เด เพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้นทนได้แล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิต ซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu taef-aer maqngeur. Aqduimaf jir Miqyaer-anr bae gaq-awr nae or-eu lafkhoer lawqhaw-eu jeq, Miqyaer-anr jan-eu mirnae lawqhaw lar-eu jeq-anr, ngar bala-eu siq lafkhoer aer ma. Ghawqmya jeq ma yadaq-eu de arlawr. Ngaq nae yadaq-eu heu nar yawhuiq laer maqngeur ya. Ardanqbae-anr pov dar-aq, Facebook pawdzer nae, maqnci lafkhoer pyur, pyur smq par dzaeqni byov-ir. Teq par ghae nar kuirpaq tsov-anr micaer deuv. Teq par ghae nar lov par laeq lar. Teq par ghae nar lafma-eu gar lawr, lov lar ghov nae par dae dae nyir-awr guiqlanq siqnan jawr-eu jir tiqjeq maqjanr ni. Nar teq par dzeur-ir, mirnan huqnan, maeqja irkaq-awr lov janrmuiq-awr par ghoflar. Teugar byaerkaq-anr uqmawf keuvlar-aer lawr. Lov naqmaq kar yurdzae jir-awr miqhoeq uq laer dovlar-awr tav laer par shir. Ngaq-anr bae-awr lor sharnoeq mir-a. Pyur ghawqmyani khawf par jir, nar pyur ngaeq-aer shaq ngae khawf nae heulof par keuvle nga laer lawr. Mirnae bala tser siq heu lafkhoer nar, or ngar yawmyaq jeq ma yatanq puq-eu lawr. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer mae. Yeqsur zaqlanr deuq arlawr, Yorhaq sanqbof lafkhoer lawr, Sanqpaq-or laer tsawrhaq teughaq myavbaef baef-eu teu, aqyawf aqda-euq iqbax baqdanae nga laq? Aqyawf-euq iqbax baqdanae nga laq teu teulof-aer myavbaef baef-eu teu laer mae. Yeqsur Kali-or, aqyawf aqda-euq iqbax baqdanae khawf maqngeur-a. Aqyawf-euq iqbax baqdanae khawf maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqyawf-euq zir-anr nae bidov lar-eu gharduq mae laer Yeqsur Kali aernaeq-euq mae. Tsawrhaqzaq ghawqmya pov shaqzanq keuvle nar, or ngar heujeq mr-eu mir jeq nya. Or teughaq teulof mrtaq-euq mir-aer, teulof janrtaq-euq mir-aer, teulof jav-eu mir-aer keuvle nga laer aqduimaf yawhawq awq laer heulof-aer uqdzan nyaef-awr nae yarkhaq dar mir-a. Iqnan ngaq-euq daefzir-aq khoerlof pyeuflar nga tiqjawr ngaq-anr jirni tiqjeq bimawr naeqlaf-eu nar, Miqyaer-euq Jarlif gui-eu, Miqyaer-euq guiqlanq shar-eu, aqdui-euq zir heu-aq, yawdaef daef-eu yawawq maqngeur nga laer lawr. Iqnan ngaq-euq zawqjir-aq khoerlof-aer par pyeuflar par keuvle-eu lafkhoer, par nav saqwar-eu Kalizaq maqaer, nar ngaq-anr siqnya-eu tsawrcawq maernmr maqaer, zawqjir aqyuif aqnyir maqaer, cawba cawtov-awr cawba naeqlaf-eu deuq-anr jirni guiqlanq huiqma de. Teumirnae Yaqkov aer mae, aqduimaf daefzir-aq khoer lawqhaw-eu jeq-anr or coer daq coer-awr nae dzanqtaeq coer-eu tsawrhaq nar, arsaq saqyaer keuvni or coer-eu tsawrhaq teu nar, shuir uq khov za mae laer. Shuir uq khov-aer aqgeu jeq nga. Zir-euq shuir uq khov, mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu shuir uq khov, khoersiq Sanqpaq Yeqsur bifnaeq-eu ma laer mae. Aqduimaf or coer-awr daq coer ngae-aq, aqduimaf-anr jir siqlar mir-a lawr. Or-eu ngar jir daq coer law mir-a laer, Lormav-euq sanqbof yawhuiq ngaq lafkhoer taq-euq lof-aer, Miqyaer nae, Yeqsur Kali naeq-aer daq coer or coer-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali nae-aer shaqzanq lafkhoer kamq coer-eu tsawrhaq hawr-eu, Tiqmorseq-euq khawf ni paq-aer taq-eu, arsaq saqyaer keuvni Yeqsur laer tiqkawv lof-aer shaq, Yeqsur laer tiqkawv lof-aer or-euq taf nar, saq ngar Yeqsur Kali nae tiqkawv lof-aer ya urlanr-eu mae laer or-eu laer-eu hmq nar, yawqjeq navluf-anr ghaqler nya-eu javghaq uqdzan yawf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr aernaeq mawf-eu tiqjeq-aq, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer shuir uq khov ngaq siq laeqhmq taq-euq mae. Shuir uq khov ngaq siq laeqhmq taq-euq mae. Iqnan haeq heu ngaq nae laeqhmq taq-eu heu lawr, za mawf mir-a laer nar, haq ngar jir ni bifnaeq ma de. Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf-eu gharduq lawr, aqsurghaq za mawf nya laer ngaq-anr shar nya mae. Heu-aq nar ngaq nae laeqhmq-eu lawr. Aerkhawf ni-eu, heu navni maqtser duf-eu khawf ni jav dur-eu de. Teumirnae Miqyaer nae laeqhmq taq-euq shuir uq khov ngaq siq, tiq, maqnyoeq maqgui-ir nya-eu shuir uq khov, มงกุฎที่ไม่เสื่อมสลาย, tiq, maqnyoeq maqgui-ir nya-eu shuir uq khov. Nyiqsiq tiqsiq laqkhaq caer-eu shuir uq khov, มงกุฎแห่งความชื่นชมยินดี. Smrsiq tiqsiq yawtsaq yawdawr-euq shuir uq khov, มงกุฎแห่งความชอบธรรม. Oeqsiq tiqsiq yawshaef khanqsaer jav-eu shuir uq khov, มงกุฎแห่งศักดิ์ศรี. Arsaq saq-ir-eu ngaqsiq tiqsiq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu shuir-euq khof, maqngeur nar daefzir-euq shuir-euq khof, 蒙古海关 heu hmq aqduimaf yazaq-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae aqduimaf aqjox-aer jawr nae khawf, shuir-euq khof heu tiqsiq zanya ni laejae kar-eu aryaw nyir deuq, aqjox jawr nae khawf laejae nae za kar-eu aqduimaf. Nar mirnae iqnan arsaq saq-ir lafkhoer aqduimaf aernaeq mawf-eu tiqjeq-aq, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer aqduimaf Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni jawrkar-eu, shuir-euq khof heu ngaq siq-eu lafkhoer tiqsiq-anr zanya ni. Teumirnae iqnan gar narhaq luf-eu deuq maqaer, Kalizaq deuq maqaer, Miqyaer-anr maqjan deuq maqaer, Miqyaer jan-awr nae ghaqbaq baq deuq maqaer, iqnan aqduimaf-euq daefzir heu nar, zawr nymr nga laer mawrlar nga lawr. Yawnymr nga laer nar, aryamq armyanni jav-eu laer aqdui haq jir maqsiq nya nga. Teumirnae aqduimaf tiq ghaq tir ghaq ghoer yagaq-eu jeq, iqbax pyaeq-eu jeq, sarkir kamq-eu jeq, hawr nae Sanqpaq Yeqsur gharduq yawmuiq-aer daefkar-eu. Nar mirnae iqnan yawqghaq navluf-anr jir ni Miqyaer bosav luf-aer lawr, tiqkawv lof guiqlanq shar ma. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-eu, ngamaf nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Ngamaf iqbax lafkhoer nae yabuq yadzeur-ir ni Sanqpaq Yeqsur ngamaf gharduq yashir-awr nae aqyawf, aqganq khof khawf parya khof ganq nae tsawrhaq khawf yadaq, yanqcav ghuiq jeq shiqyoer ni diq gar khawf yadaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur ngamaf-anr gharduq laeqhmq taq-euq shuir-euq khof khoer-aq, aqyawf-anr bae jan-awr nae sarjar zif-eu tsawrhaq gharduq ma laer ghawqmya jeq lafkhoer ngamaf yagaq-euq ma. Aqda Miqyaer iqnan gar hawluf-eu tiq ghaq navnav Kalizaq gar nae yawmuiq-aer maqdaef pov maqdaef par, daefzir yawshuif maqpar-eu tsawrhaq bae Miqyaer nawr ghawqshaq gaq naeq-awq. Iqnan nawq-anr maqjan-eu tsawrhaq jir ni Sanqpaq Yeqsur-anr nuima lar ghovpan-awr nae janlar nyani Aqda Miqyaer-eu nawr sheuqghae naeq lawr. Teumirnae iqnan gar ha narhaq-eu yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq gharduq Sanqpaq Yeqsur-eu nawr lavsav taqnaeq-awr, noeqshaq noeqzanq deuq gharduq khawf Miqyaer nawr nuisar bifnaeq-awr, ghaqbaq baq-eu lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq deuq-anr khawf Miqyaer nawr ghaq yawshuif biflanq naeq lawr. Teumirnae iqnan ngamaf nae nawq-eu dawq ya ngaeq-awr nae nawq-anr ya jaceuq-eu yawqjeq navluf seqleq khanqsaer dawqtawvluf nawq-eu bipyeuf lawr laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer bosav luf-eu de, aqyuif aqnyir yawq